أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Гьуьрметлу тир, азиз тир лезги стхаяр, вахар. Куь халкь авур Аллагьдиз эвелни-эвел шукур хьуй. Ва гьакӀни Аллагьди куь кӀвалера гьуьрмет, девлет, берекет туй, рикӀера Аллагьди нур туй. Аллагьумма амин. Гьуьрметлу тир, азиз тир лезги стхаяр, вахар. Къе бязи инсанри заз суал гузва Самур вацӀун патахъай. Самур вацӀ Аллагьди ганвай лезги халкьдин рикӀ я, чан я, уьмуьр я, жизнь я. Вучиз лагьайтӀа Аллагьди чаз и Самур вацӀун берекат чи чилиз ганва. Самур вацӀалай чна къачузвай яд Аллагьди чаз кьисметар авунва вири халкьдиз, вири жемятдиз, салариз яд гуз. Ну, авай вахтунда Самур вацӀун яд, Самур вацӀун яд лезги халкьдиз вихъ ахтана, Азербайжан гьукумат чпиз къахчунва. Самур вацӀ, даже Самурин тамар вири хуьзвай тир Самур вацӀу. Пара пай яд Самур вацӀун Азербайжандин гьукуматди къачунва чпиз пулара, дагъустанриз кьилера авайбуруз, вилик та ава Дагъустандин кьилериз пулар гуз, взяткаяр гуз, абуру а вацӀ къахчун под себя авунва в данное время. Ну, и кӀвалахар вири дуьз туш ман, вучиз лагьайтӀа абуру алчах макьамар, чи халкьдиз ийизвай подлостар, ибур вири Аллагьдин вилик дуьз кӀвалахар туш. 90-е годриз чаз авай тир чӀехи планар насчёт Самур вацӀун. Чаз границадилай и патахъай тухуз кӀанзавай тир Самур вацӀ. Вучиз лагьайтӀа гьуьлуьз, Каспийский гьуьлуьз вацӀуз лап Ахцегьрин кьадалди хкаж жедайвал осетрина балугъар, икраяр хъийиз, икраяр вегьез. Чаз чӀехи планар авай тир. А планар вири чи чӀурна правительство Дагъустанди, Мегьамед Алиди, адалай ганиз хьанвай инсанри. ГьакӀ ина балугъ чи вацӀуз къвен тийидайвал хъувунва, Самур вацӀузни. ВацӀни чи кьурурзава, къахчузва вири Азербайжанди. Тамни чи кьуразва, яваш-яваш бегьер гуз тийиз, вири Азербайжанди вичел фитӀимзава. ГьакӀ ина и кӀвалахар вири дуьз туш. Даже зи рикӀел алама, Фатуллаев Низам лугьузвай тир, къенин юкъузни юрист. 90-е годризни ам захъ галаз обращаться хьайи тир насчёт Самур вацӀун патахъай. Гьа чӀавуз чӀехи митингар абур чна тухузвай тир Самур вацӀун патахъай, гьа Самур вацӀун кьиле, короче, гьамишанда. Чтобы гьа основной гьада Самур вацӀ Азербайжанди къахчуна, повлиять ийизва Самур тамуз, короче, чӀехи зиянар къвезва Азербайжандин гьукуматдин патай. ГьакӀ ина, азиз тир, гьуьрметлу тир стхаяр, куьне куь кӀвалин къене куьне фикир гузвач, квез гузвай кьван, душманри гузвай кьван зарар ава чаз гузвай. ГьакӀ ина, чун, заз аквазвай гьаларай, садазни кӀанзавай туш чи халкь. Вучиз именно чи халкь вучиз кӀанзавай туштӀа? Вучиз лагьайтӀа, за квез лугьузва ман, постоянно Кавказдин къене чи халкь хьанвайди я, гьамишанда вири халкьар агудзавай халкь, Кавказдин халкьар. Вири халкьариз гьамишанда рикӀ ачухна куьмек ийизвай халкь тир. Къенин юкъуз бязи халкьар ава вокруг, чи халкьдиз са патахъайни рехъ тагуз алахъзава, чи халкьди як незва, чи халкь иниз-аниз физ маса гузва. ГьикӀ 83 йисан къене чи халкь куь властда ахъанвач Дагъустанда къене, гьа гьакӀа чи халкьдиз зулум ийиз хьанва. Къенин юкъузни Дагъустанда къене са шумуд министр ава лезгияр, садакай са хийир авач лезги халкьдиз. А чӀавуз авай планар чи вири акъвазарнава, вучиз лагьайтӀа чи Дагъустанда, вини дагълух хуьрера са уьмуьр авач лезги халкьдиз. Кьуран ва вири хуьрер чкӀизва, халкь катзава, са яшайиш, уьмуьр чи ватандал амунвач абура. Условияр авунвач чи халкьдиз. Къенин алай юкъуз чаз аквазма, чӀехи хьайи-хьайи инсан катзава Россиядиз, катзава маса уьлквейриз. Как будто ибуруз и чилерикай чпиз уьмуьр жедайди хьиз. Квез чизвач куь кьилел алай балаяр, куь кьилел къвезвай Аллагьдин патай наказаниеяр. Если квез гьа кӀвалахрикай хабар хьана тиртӀа, куьн са юкъузни куь ватан кадарна инра жедачир са. Куьн гьикӀ атанатӀа вири са куьн кӀан тахьана, вири гьакӀ кат хъийидайди куьн. ГьакӀ ина за квез къемаз лугьузва Аллагьдин эмирдалди: хъфена вини дагълух хуьрера, куь кӀвал-югъ кутура, уьмуьр кутура, яшайиш кутура, тухумар чӀехи ая. Куьн инриз катна урус гьукуматра, маса гьукуматра, Украинара, Белоруссияра, виринра куьне вири кӀвалахар ийизва. Ну, жуван ватандал куьне са кепек эцигна, са куьмек садани ийизвач. Пул авайбурни нефс пехъи хьана, жадный виляй жуван ватандал са шей ийизвач. Пака геж я. Я куь пулар амукьдай туш, я куьн амукьдай туш, куь вири чилер кужумдайди я. Аллагьдин эмир, Аллагьди кхьенвай жазаяр, наказаниеяр алайди я вири лезги халкьдални. ГьакӀ ина къемаз за квез лугьузва: вучиз куьне куь хуьз кӀанзавач Аллагьдин вилик? Вучиз куьне куь кӀвалин къене иесивал ийизвач? Квез гьахьтин самый хъсан чилер ганва Аллагьди. Даже Израильдиз кӀанзава чи чилерал Иерусалим хъийиз чпин. Израильди планар гьабур я, чи чилер кьуна, малый Иерусалим хъийиз Кавказдикай, Дагъустандикай, Лезгистандикай, Азербайжандикай. ГьакӀ ина ибур планар ахьтин чӀехибур я. А квез куь кӀвал-югъ, куь ханвай ватан бегенмишзавач. Вирида ватан маса гана, кӀвал-югъ кадарна, диде-буба, кьуьзуьбур, яшлубур вири туна анра, катна фена хуьрера, ватанра, хуьрера кас амачиз вири фена инра-анра лукӀвал ийиз, ида ада са кьве кепек къазанмишзавайди лугьуз, тун вири Аллагьди ганвай гьуьрмет, девлет, берекет акъатна вири патариз. ГьакӀ ина куь ватанди, эгер квез а ватан кӀан туштӀа, а ватан низ бегенмиш ятӀа, Аллагьди гьа халкь дугурда чи чилерал. Аллагьди Къуръанда къене лугьузвайди: когда один народ выходит из рамки против Аллаха, другим народом меняет этот народ. ГьакӀ ина куь Аллагь девирда къе гьа заманда ава. Я куь динди рекье авай инсанар туш. Я квез кӀваликай, къакай фикир авайбур туш, я гьуьрмет, девлет, берекет жуван чӀехибурулай башламишна куьне хиве кьунвач. Вири къе стха са кӀвале кьатӀизвай заманат къене куьн икъ ава, зи халкь. За квез вуч лугьуда? За квез вуч лугьуда, гьуьрметлу тир халкь? Хъша Аллагьдин рекьиз, гьуьрмет ая куь эвел Аллагьди лезги халкьриз халкь авуна. Квез чизва Мугьаммад пайгъамбардин лагьанвайди: если халкь лезги халкь ятӀа, гьада вуч, маса халкьунай яз хиве кьуртӀа лугьузва, считай, что а халкь жегьеннемдай са чӀавузни акъатдач. Пара лезгийри лугьузва чун азербайжанар я. Ну, пайгъамбарди гьадисда лугьузва: горе тем, кто приписывает себя к другой национальности, лугьузва. За, лугьузва, я лезгияр, хъша лезгивилиз, лугьузва, хъша чи халкьдин дидедин чӀалал, бубадин чӀалал, ватандал, лугьузва. А ибур, лугьузва, чун азербайжанар я. Я алчахар, Куьн гьикӀ азербайжанар хьана, куь чӀал чид хьайила, куь чӀал сиве авай чи бубайри, дидейри хьайила? Квез вучиз акьул авач, акьулсуз, алчах шейэр? Куьне вучиз зак хкуьрзава? Вучиз куьне Аллагьди гайи кьацӀа яшамиш тахьана, кьацӀарай акъатна вири Аллагьдиз против физвайбур? Квез вучиз акьул авач? Куьне гьикӀ вун азербайжан жезвайди я, ви тухумар, эсилар ирид бубайрал кьван вири лезгияр хьайиди? ГьакӀ ина за квез лугьузва, а Самур вацӀ лезги халкьдин уьмуьр я. ГьакӀ ина а Самур вацӀай физвай кьван яд Каспийскидал, ана границайрилай чкадилай обходить авуна, ана цӀийи балугъар фидайвал авун кӀанзавайди лап атӀа Рутулиз кьван, Ахцегьриз кьван. А плотинаяр ахъайна кӀанзавай, шлюзар, цӀапашри эцигнавай шлюзар грабить ийиз лезги халкь, абур вири ачухна кӀанзавайди. Вучиз лагьайтӀа балугъар фидайвал икра вегьез вини дагъдин хуьрериз. ГьакӀ ина чи территорияр кьуразва, я икра вегьез жезвач балугърихъ, я а Самур вацӀалай бегьер къачуз жезвач чи халкьдивай виликдай хьиз. ГьакӀ ина Азербайжанди вуч авуртӀани чи халкьдиз чӀехи зиян гузва, гьукуматди кьилера авайбуруз пул гуз, взяткаяр гуз, турбайрай нефть гуз, ам гуз, чпи алчах-алчах кӀвалахар ийизва чи халкьдиз. ГьакӀ ина куь къе ватандал алачир кьиняй, вири катай кьиняй, гьарни сад, чи халкьдин кӀвалахар вилик садани физвач. Вилик девирда гьикӀ тир 90-й годриз, зи рикӀел алама, зун тефей хуьрер авач. Вири хуьрерай ивизвай тир жегьил чанар, жегьил гадаяр, вири кӀватӀ жезвай тир рушатиз вири проблемаяр. Зун кьурдалай кьулухъди Азербайжан гьукуматда парабур кат хьана. Кат хьана Севериз, вирина чуьнуьх хьана, кичӀе хьана. Гьахьтин кичӀ гьатна парабурун рикӀера. Авачир кӀвалахар вегьена лугьуз лезги халкьдал, а Перовский событие хьайи вахтунда кьве российский гражданинар хтайбур Перовский событиедал, гьа кӀвалин къене яна кьенва. Кусарида митингар хьана лугьуз, виридакай террористар авуна, метрояр паднайбур, вири кьил кьуна, гадаяр, митингар авуна лугьуз. Амма лезгийризни парабуруз кичӀе хьана, кицӀи вичи тум гьикӀ кӀвачер арада твадатӀа, гьакӀ кат хьана, ватан маса гана патариз. За авайвал лугьузва, мун лугьузвайди квез. Вучиз лагьайтӀа куьн гъавурда гьатзавач. Квез гьикӀ ава, кьуьлер авуна, гьай-гьуй, инихъ-анихъ куь уьмуьр, им дуьз уьмуьр туш, ам дуьз уьмуьр туш. Куь кӀвал-югъ, куь чилер, мулкар куь гъиляй акъатзава. Пака Азербайжанда квез лугьудайди, Дагъустан падни къахчурла, ибур вири чи чилер я. Дагъустан чи чилер я лугьудайди. Исятда физвай политика чи Кавказдин къене Азербайжан халкьдиз, Турциядиз Кавказ Россиядихъай къахчуз алахъзавайди я. Единственный веками туьрквер ахъай тунвайди Кавказдиз лезги халкь я. Иранар ахъай тунвайди Кавказдиз лезги халкь я. Лезги халкьди гьамишанда возглавить авунвай 13 векда, даже после того, как ислам дин кьабулнатӀани. ГьакӀ ина къенин юкъуз мад гьа девир хквезва куь кьилел. Куьн килигмир, ихьтин шегьерра куьне кефер чӀугваз лагьана, куьн са куьнкӀани жедай туш. Шегьерарни амукьдай туш. Вири дуьньядал алай шегьерар вири руинариз превратить жезвай заман уже атанвайди куь кьилел. ГьакӀ ина за квез лугьуз, хъфена вини дагълух хуьрера кӀвал кутура, югъ кутура, квез гьанра чуьнуьх жедай хьтин тайникар хъия, кӀеви жедай чкаяр ая. Чи чилерал чӀехи дявеяр жезвайди я. Чавай хабар кьадай туш душманри, чи чилел дяве ийидани ийидачни лагьана. И шегьерарни чӀехи ракетара, бомбара, вирибурай ягъиз алахънавайди я. Куь гьар къуз гьукуматри момент кьаз алахънавайди я, ядайвал сада-сад чӀехи ракетара. ГьакӀ ина куьне куь ватан кутур хъия хъфена. Квез куь кӀваликай, куь чилерикай яшамиш жедай уьмуьр жедайвал, гьуьрметлу тир зи халкь. Куь и авур кьван, патара авур кьван, эцигай кьван кӀвалер, къар, ибур вири чкӀидайди я. ГьакӀ ина за квез лугьузва и кӀвалахар. Куьне къемаз фикир авуртӀа, пака квевай куь са кӀус Аллагьдин вилик хуьз жеда. Аллагьди квез рехъ гуда. ТахьайтӀа куь вири телеф хьана кьена фидайди я, вири халкьарихъ галаз сад хьиз. Квез садакай са куьмек жедай туш, я са халкьни квез куьмекдиз къведай туш, вучиз лагьайтӀа куьне куь кӀвачерик вегьезва. А хуьрериз килиг къе авай юкъуз, вири хуьрера гьерекьар гуз, пьянскаяр, алкашар, наркоманар, гьабур я амайди. Дидейриз, бубайриз къвезвай пенсия къахчуз, гьабур хъивегьиз, гьанра югъняни ийизвайбур чпи. ГьакӀ ина куьне куь стхайри, вахари, дидейри, бубайри, вирида иесивал хъия, кьил авай лезги стхаяр. Алчахвал виридалай пис шей я. Чна чи кӀвалин къене чи гьуьрмет, девлет, берекат хкаж хъувуна кӀанзава, Аллагьдин эмирдалди. Чи халкьдин гъил кьуна кӀанзава. Чи дишегьлияр парабур чӀур хьанва, эркекарни парабур чӀур хьанва, аси хьанва Аллагьдин вилик. ГьакӀ ина пака чӀехи жазаяр къведалди чи халкьдал, къемаз чна Аллагьдин вилик, Аллагьдивай тӀалабна чи уьмуьр дуьзар хъувуна кӀанзава. Куьне лугьузва куь лезгияр я. Лезгияр ятӀа, куь бубаяр фейи рекье, куь тухумар фейи рекьерай алатун, квевай са къузни физ жедай туш. Вучиз лагьайтӀа куь къене рикӀе а лезгивал авач, мецел алатӀани, рикӀе куь туькьуьлвал авайди. Къе кьве вах са кӀвале кьазвач, къе кьве стха са кӀвале кьазвач. Буба-диде квадарна йисаралди инра-анра ава. ГьакӀ ина за квез авай гафар вири лугьузва, захъ ава. А Самур вацӀ Аллагьди квез ганва. Ам куь гъилик хьана кӀанзавайди я, лезги халкьди. Лезги халкьди а вацӀу иесивал авуна кӀанзавайди я. А вацӀ хъфена кӀанзавайди Аллагьди вичи гьикӀ яратмишнаватӀа Каспийский гьуьлуьз. А вацӀ фена кӀанзавайди я тамари вири дувулри кужумдайвал, ацӀи берекет, бегьер гудайвал. А вацӀ ачухна кӀанзавайди я балугъар вири хкаж хъжедайвал Ахцегьиз, Рутулиз, вири патариз. ГьакӀ ина, гьуьрметлу тир зи халкь, чаз кӀур гузвай алчахар гзаф ава. Чи намусдиз, чи ватандиз, чи гьуьрмет-девлетдиз, чи берекатриз чаз кӀур гуз, чпин кӀвалахар ийиз, чун инсанрай кьун тавуна, чаз саймишвал чун тавуна, обходя лезги халкь, гьукуматдин кьилера авайбуру чпин кӀвалахар ийизва, жибинар ацӀуриз. Ватан маса гуз жезвай шей туш. Ватан са пулунайни къачуз жезвай туш. ГьакӀ ина чи ватан алай девирда цӀапашри гъиле ава, Дербенарни чпибур я лда. Эцигна Дербенра чпи бандюганар, гьанра авай кьуд чёртар, дьяволар вири, вот 90 годар, абур за акуна, гьикӀ авуна чна, короче. Пашабеков вообще кат хьанвай тир, катдарна Дербентни, Наврузов ягъайла, къе эхци хъун мад гьада гадаяр, гьада аялар. Ибуруз кӀанзавайди иви хъун я лезги халкьдин. Са сеферда лезги халкь къарагъна кӀанзава вирин полный порядок тадайвал. ГьакӀ ина лезги халкь къарагъ тавун хьайитӀа, чи кӀвалин къене абур кукар хьиз жеда, къеняй чи кӀвал-югъ нез, чи рикӀер нез, чи халкь нез, кьве стха сад-садав гьалдариз. И кӀвалахар тахьун паталди чна лянет авур Азербайжан гьукумат чукӀурна кӀанзавайди полностью. А гьукуматдикай чаз гьукумат жезвач. Аллагьди лянет авур шейтӀанрин гьукуматдикай, бисмиллагь алачир гьукуматдикай чаз гьукумат жезвайди туш. Российский Конституциядин кьван авазва са строчка о вероисповедании, о исламе, о всех пять столпов ислама. А даже Азербайжан гьукуматдин къене гьа шей авач. Им ясно чаз гузва, что Азербайжан, им тагъутский шейтӀанрин чертовской гьукуматар я Турциядихъ галаз, под властью зверя. А пайгъамбарди Аллагьдин Къуръандин къене чаз ахъайнава, 27 суре, 83 аяте, короче, власть зверя. Азербайжан гьабуруз са микроб я. А зверди са микроб я, чахъ элкъуьрнавай Кавказдихъ. ГьакӀ ина чна власть зверя чи Кавказдин къене чи халкьдин арада тун кӀанзавач. Каждый инсан ни поддержка ийизватӀа гьа гьукуматдиз, абур чи душманар я, чи халкьдин душманар я. ГьакӀ ина квез за лугьуз хъфен, куь ватандал кӀвал-югъ хъувуна я сивале, чилери, мулкари. Чи районра авайбурни вири, кьилера авайбурни вири, зун фейи вахтунда хуьрериз, вири халкьди экъуьгъзавайди гьабуруз. Вучиз лагьайтӀа халкь азиятда ава. Парабуруз кӀвалин къене гъуьр къачудай пул авач, четинвилер ава кесиб халкьдин, авлахъ хуьрера, я рекьер авач, я газ авач. Малари фитер кузва хецин къузни. Икъар ава, ни Кьурагьлай виниз фейи вахтунда вири халкьдиз жаловаться жезва. Асул буба, чаз хецин къузни я газ авач, я рехъ авач, чун кпӀар кузвайди я, и гьукуматри чаз чи гъил кьазвач лугьуз. И требованияр вири чна хкажна кӀанзавайди я районра вилик. ГьакӀ ина райондин халкьди вирида, райондин кьилера авайбуруз виридаз экъуьгъзавайди я. Чна чи чилел полный порядок туна кӀанзава вири патарихъай. Гьуьрметлу лезги халкь, генани Аллагьди къуват ганвай жегьилар, лезги халкьди, куь лезги халкьди къуват я, лезги халкьди хур я. Лезги халкьди кӀвалин къене душманрихъ галаз гьажетдай куь гапурар хьиз хци хьана кӀанзавайди я. Душманри хура акъваздайвал. Аллагьдин девирда са гьукуматдикай чаз са хийир хъжедай туш, я куьмек амай туш. Гьар гьукуматдиз вичин Аллагьди ганвай жаза авайди я. Чна чуьхъ тахьайтӀа, чуьхъуьз са патахъай садни къведач. За недавно лагьайди я, урусризни лагьайди я, квез са выход ава: или выбрать лезги халкь, или выбрать Азербайжан. Азербайжан гьукумат. Ну, урусри аквазвай гьаларай Азербайжан чпиз мукьув кьазва, чем лезги халкь. Азербайжандиз кӀанзава лезги халкь против урус, чтоб воевали на Кавказе. Весь Кусар патара авай кьван, Кусар патара авай кьван, Худат, Хачмаз, вири патара авай кьван лезгияр кӀватӀна армия авуна, ибур кӀанзава Россиядин войскайрихъ галаз дяве авуна. Вот Азербайжандин планар гьабур я. Ахпа кӀанзни такӀанз и патавай лезгиярни къарагъдайди гьабурухъ галаз, против России. Ина акъатзава чӀехи дяве. Абурухъ галаз къарагъдайди вири Кавказдин, Дагъустандин халкь, Кавказдин халкь. Россия Кавказдай акъудиз алахънавайди я Азербайжандин и планра. ГьакӀ ина Россиядиз вилик за эцигнавай тир. Или лезги халкь хкяя, или Азербайжан. Ну, Азербайжандиз Россиядин кӀвал чӀуриз кӀанзавайди. Амма Азербайжан планар туш, ам НАТОдин планар я, через Турция физвай. Къе Америкади вичин войскаярни чуькьвена Армениядиз. ГьакӀ ина ибурун планар чӀехи я, зи халкь. Ибуруз кӀанзавач чпин кӀвал кӀеви хьана. Ну, лезги халкь хур кутуна хуьзвай халкь я, вири халкьар. ГьакӀ ина, если урусриз чун бегенмишзавачтӀа, чаз маса выход авач. Гила чи чилерал акъатда чӀехи дяве и мукьвара. Им за квез лугьуз, вучиз лагьайтӀа Азербайжандин гьукумат кьиле авай шейтӀанди, Илгьам Алиева, гьада хитрый абур тухузва, Россия алдатмишарун паталди, Россиядин кӀвал чӀурун паталди. Куь пака я пенсияр квез амукьдач, я уьмуьр квез амукьдач, куь вири и шегьерар вири руинияр хъхьана, я кӀваликай ахъа кай хъжедач, куь вири кат хъийида винералди. Куь кьилел къвезвайди и кӀвалах я. Америкадини исятда чӀехи яракьар ганва Украинадиз, чӀехи шегьерар ядайвал Россиядин. Ина физвай кӀвалахар вири ибур я. Аллагьдин патай за квез виридаз хабар гузва. Вучиз лагьайтӀа кьилел къвезвай Аллагьди кхьенвай кӀвалахар я. Аллагьди лагьанвайди Нуьгь пайгъамбардиз, после первого суда лагьанвайди я, за ийида чилин винел кьвед лагьай суд, огненный суд. Огненный суд им атомный, ядерный бомбаяр я. Атомный бомбаяр я абур вири. Вучиз лагьайтӀа чилин цавун арада и чӀехи дяве жедланвайди огненный суд. Гьа огненный суддикай квез куь хуьз кӀанзаватӀа, куь хкаж хьана дагълариз кӀвал-югъ гьаник кутур хъийи, чан халкь. Квез са куьникайни куьмек жедай туш. Куьмек жеда квез только и зи гафарикай. Куьне заз яб гайитӀа. ТахьайтӀа куь аялар, куь тухумар, куь бубаяр, дидеяр, руинияр гьикӀ жезватӀа, квез акуна Сирийри шегьерар гьикӀ хьанватӀа, гьакӀ жедайди вири шегьерар. Квез акуна Палестинадал атанвай югъ. ГьакӀ жедайди вири шегьерар. Вири гьукуматар элкъведайди я и гьукуматдал. Азербайжан гьукумат самый опасный, хитрый гьукумат я, чувудри удар ийизвай Россиядиз. ГьакӀ ина захъ авайди за квез лагьана. Генани куьне Самур вацӀун фикир ая, гьуьрметлу тир лезги халкь. Самур вацӀ чна ахъайна кӀанзавайди я, вучиз лагьайтӀа винералди балугъ хкаж хъжедайвал. Винералди балугъ хкаж хьана икра хъивегьдайвал, чи вацӀуз уьмуьр хкведайвал. Сад лагьайди, а яд Азербайжанди тӀарашзава, а яд чавай ичи кьур акъатнавай чилеризни гуз жезвайди я. Кутуна турбаяр тухуз, бегьер гуз тежезвай кьван чилер ава чаз. Гьа чилеризни хкаж жезва чавай а яд. ГьакӀ ина и кӀвалахар хьун патал чна ибур вири гъиле кьуна кӀанзава, гьуьрметлу тир зи халкь. Сагърай, Аллагьди саламат авуй. Куь кӀвалин къене Аллагьди гьамишанда гьуьрмет туй ва гьуьрметдин къалан девлет, берекат хьуй. За квез лугьузва, гьазур хьухь вири патарихъай куь хизанар, куь тухумар хуьз. Акъвазар хъивегьунар, чӀугунар, чӀуру кӀвалахар. ВикӀегь хьухь вири патарихъай Аллагьдин рекье. Диндал хъша, чир хьухь сад тир Аллагь авайди. Аллагьди квез рехъ гуда, квез кичӀе жемир, зун квехъ галазва. Аллагьди кхьенвай уьмуьрдалди, Аллагьдин эмирдалди зун квехъ галазва. Квез за вилик къвезвай кӀвалахар куьн Аллагьдин эмирдалди квез хабар гузва. Иншааллагь, Аллагьдин эмирдалди чна вири кьил-кьилел хкида къе пака. Аллагьу акбар. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь, гьуьрметлу тир лезги халкь.